Caring for the environment is a duty we as citizens of this beautiful country must all uphold. The simplest thing you can do is put your rubbish in the bin. It's really that simple. Bula vinaka, I'm Dee, your host on Gold FM's The Ride. Join me every weekday afternoon from 3 p.m. to 7 p.m. on Gold FM, only the classic hits. And remember, if we save the earth, we save ourselves. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. Sa vuki ki na ikarua ni vakatagedegede se category 2 na cava o Sarai. Namaki tiko ga me na taiki vakamalua ki na tokalau cevaceva, ka namaki me na tekivu vakilai na cagi ena vuqa na vanua mai na bogi nikua ki na siga ni mataka. Ena 3 na kaloko ena yakavi nikua, laurai na utu ni cava ni sa davo toka ena rauta ni 190 na kilomita mai na ra kei Viwa, tautauvata ni 230 na kilomita mai na ra kei Nadi. Voleka ki na utu ni cava, tiko na kaukauwa ni cagi ena 95 na kilomita dua na aua, ka rawa ni laki toso cake sara ki na 130 na kilomita dua na aua. Kaya na tabana ni draki mai Nadi, ni cava oqo e toso tiko ki na ceva ena 28 na kilomita, ka namaki me na sauvuki ka toso ki na tokalau cevaceva mai na bogi nikua. Na utu ni cava ena namaki me na davo ena 190 na kilomita mai na tokalau cevaceva kei Nadi ena 4 na kaloko ena mataka ni mataka. Vaka kina, ena 120 na kilomita mai na tokalau cevaceva kei Kadavu ena 4 na kaloko ena yakavi ni mataka. Veivakauqeti tiko na iliuliu ni matanitu Voreqe Bainimarama vei keda na lewe ni vanua, me da na qaqarauni ena cava o Sarai, ka mera qarauni na gone ena vanua e luvu mai na taubi ni uca. Tukuna o Bainimarama ni rui bibi na kena tomani na noda vakavakarau ena vuku ni cava oqo. E kuria ni sa tu vakarau tale tiko ga na matabose ni leqa tubukoso ena vuku ni kena wanonovi na cava oqo. Vakaraitaka na tabana ni leqa tubukoso ni ratou na tomana tiko na kena dikevi na cava o Sarai ena kena sagai tale tiko ga me da na vakasalataki totolo na lewe ni vanua. Vakaraitaka na dairekita ni tabana ni leqa tubukoso, Vasiti Soko, ni sa dola tiko na nodratou veiqaravi ena veiyasai Viti, ka sa kerei me da na vakamuria na veivakasala eso ena soli. Kaya o Soko ni ratou na tomana na soli tukutuku ka na vakasavui ena veitabana ni kakaburaki. Tuvatuva e tiko me ratou na dua na ikalawa e liu mai na cava o Sarai. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, na kena ikuri e rawa ni o na sema na siteseni na Radio Fiji One kei na Bula FM. Ni vakacegu vinaka. Na wai ni mate gaga ni veivakamatenitaki e rerevaki. Vakuai iko tani mai ena wai gaga ni veivakamatenitaki. Me da duavata, ka valuta, ka vakarusa. Bula, o yau o Apenisa Rarace. O yau o Marika Batilavena. Namaki keirau ena Mataka Vou. Ni vo e 15 na miniti me 6 ki na 10 ena veimataka. Moniti ki na Vakaraubuka. Bula FM, naba 2 ena sere. Na siteseni ni retio naba 2 e Viti.